Jean-Pierre ka di tout moun ki konèkté on bèl bonjou. Mwen ka èspéré ti dimanch-la zòt pasé byen. On ti dimanch la ou vwè papa té anlè tout lang. É kè mèsi twouvé plas adan bouch a tout moun. Bon, konyéla nou pa dimanch ankò, nou lendi. Lendi 19 jwen 2023. É nou ka kontinyé dènyé lèson a trimès-la. Liminé pa glwa a Bondyé. Wi, liminé pa glwa a Bondyé. Mwen té fè on ti érè, on ti fòt. Mwen té di liminé dè glwa a Bondyé, mé an kréyòl sa méyè dè di liminé pa glwa a Bondyé. Pa kont, an pa fè érè adan pasaj-la pou nou sa gadé adan tèt an nou ki adan Apokalips 18 vèsé 1 an vèsyon Kolonb-la ki ka di: Apré sa, mwen vwè désann dè syèl-la on dòt zanj ki té tini on gran lotorité, é latè-la twouvé liminé pa glwa a'y. Mé avan nou priyé, mwen ka ba zòt tit a lèson-la kanmenm. Ta jòdi-la, sé konnèt vérité-la. Wi, konnèt vérité-la. É pou sa, nou ka priyé Papa Bondyé. Papa, tini on paj ki douvan nou, on lèson kè nou tini a aprann adan paj-lasa. Ka fouyé adan pawòl maké a'w, si konnèt vérité-la. Sé vré sa, ou vé kè nou konnèt vérité-la si'w, é ou ka ban nou'y. É a pa jòdi-la sèlman, toulé jou ou ka pòté an lèspri an nou sa ki vérité-la. É sé a nou dè kwè oben dè pa kwè. Mé ka nou tini a gannyé a pa kwè? Si nou ka kwè sé ou ki Bondyé, fò nou kwè tou sa kè ou ka di. Mèsi dè fè travay-la an lèspri a tout moun, é kè nou konnèt é konprann vérité-la. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Lè ou vwè kè nou ka li Jan 8 vèsé 32, mé osi Jan 7 vèsé 17 é Jan 17 vèsé 17, aki sé pwomès-la kè Jézi ka fè parapòt a vérité-la é koté-la kè nou pé twouvé'y? Jan 8 vèsé 32 ka di nou: Zòt ké konnèt vérité-la, é vérité-la ké libéré zòt. Jan 7 vèsé 17 ka di nou: Si on moun vé fè volonté a sila ki voyé mwen, i ké sav si sa kè an ka aprann la ka vin dè Bondyé, oben si sé dè pwòp lantoupriz an mwen kè mwen ka palé. É Jan 17 vèsé 17 kè nou konnèt byen ka di: Sanktifyé yo pa vérité a'w, pawòl a'w sé vérité-la. Dènyé rélé a Bondyé pou pèp a'y, sé kè fò yo chanda sé érè a Babilòn-la, é kè yo maché adan limyè a vérité pou tout tan-la ki ka twouvé adan pawòl a'y. Bib-la sé ki klé a tout. Toultan kè sé moun-la ké rété fidèl a Bib-la é suiv sa kè i ka aprann nou, an tan a lakriz final-la, yo pé ké lésé yo kouyonné, èspésyalman parapòt a saba-la. Mésaj a dézyèm zanj-la ka mandé nou dè aksèpté vérité-la olyé dè érè-la, ékriti-la olyé kè sé mès é labitid-la. É sa kè pawòl a Bondyé ka aprann nou olyé kè sé érè-la a sé doktrin-la ki pa vré. Mésaj a twazyèm zanj-la ki ka suiv mésaj a sé dé prèmyé zanj-la, i ka avèti nou kont mak a bèt-la. Adan tou sa kè nou ka vwè maké si sé pwofési adan Bib-la, on bèt ka senbolizé on pwisans politik oben rélijyé. Bèt-la ki ka sòti dè lanmè-la adan Apokalips 13 é 14, sé dè Wòm kè i ka sòti antan kè sistèm mondyal dè adorasyon. Pwisans women-lasa, jan ou vwè i ka andoktriné tout latè-la, sa ké répann, é sa ké bout si on mouvman pou lyanné légliz-la é Léta-la. Objèktif-la, ében, sé dè rivé a on inité mondyal adan on péryòd a boulvès ékonomik, a katastwòf ki ka fèt adan nati-la, adan on tan a mouvman sosyal, adan on tan a kriz politik entènasyonal, é déchiraj si tout glòb-la. Les USA, United States of America, ében, sé ké yo ki ké fin pa twouvé yo an tèt a konfédérasyon mondyal-lasa. É adan liv-la Gran Èspwa-la, chapit 36, paj 431 la, mé osi adan Trajédi a sé syèk-la, chapit 36, paj 516, mi sa kè nou pé li. Sé via sé dé gran érè-la, nanm-la ki pa ka mò é sentèté a dimanch-la, kè Satan ké ponyé sé nonm-la anba drapo a'y. Atoupannan kè prèmyé-la ka pozé sé baz a èspiritism-la, dézyèm-la ka fè an sòt dè senpatizé épi légliz women-la. Sé pwotèstan-la ki ka viv an Amérik, sé yo ki an prèmyé ké lonji lanmen a yo adan gran tou-lasa pou sa tchenbé lanmen a èspiritism-la. É apré sa, yo ké lonji lanmen a yo anho a abis-lasa pou trapé lanmen a pwisans women-la. Anba pwa-la kè sé twa asosyasyon-la tini, Lamérik ké maché adan sé tras a Wòm-la pou danmé sé dwa a konsyans-la. Danmé, sa vé di pyétiné an fransé. É nou ka vwè kè sé mésaj-la, yo ka fin pa on hélé présé-présé pou sé fidèl disip a Kris, pou kè yo gadé sé lòd a Bondyé-la, épi fwa a Jézi ki vivan, ki ka rété adan kè a yo. É wi, mi yo la o sé sen-la ki ka pèsévéré la, ki ka gadé sé lòd a Bondyé-la é fwa a Jézi. Apokalips 14, vèsé 12. Mézalòs, mézalòs, ki mannyè pou nou konprann sé pawòl a Jézi-la, la ou vwè i ka di, vérité-la ké rann zòt lib? Adan dòt vèsyon, yo ka di, vérité-la ké afranchi zòt. Mé ka sa vé di sa? Kijan vérité-la pé fè kè nou lib? É adan sitiyasyon-la, ka sa vé di twouvé'w lib? Paré pou fè tèt-la travay? Wi, é sé konsa osi kè nou ka bout épi lèson-la é kè nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi anpil. Konnèt vérité-la, sé pa tonbé adan érè-la. An ké di menm sé érè-la, paskè tini plen. An pa savé konbyen pòch Satan tini, mé tout pòch a'y i plen anki épi sa. É i vé poché si nou makay. Tousèl i pa ni fòs, a dé i ka kwè kè i tini pi fòs. É sé pa on èspwa a mal papay kè i tini pou fè moun payé. Non, paskè i ka rivé a fè'y byen menm. Paskè i ka rivé a fè on bon déotwa manjé on vérité mélanjé. On piti pwa manjé tout ki sé on pèd tout. On pèd tout èspwa dè twouvé'w ka viv pou tout tan owa Bondyé. É sé pou sa fò nou konnèt vérité-la pou kè nou sa twouvé nou pwotéjé, pou kè nou an sékirité. Kè nou pa lonji men an nou pou tout biten kè nou ka tann. On lonji men ki sé on lonji sèvèl a'w, on lonji lèspri a'w, on di, mwen dakò. Vré libèté-la, a pa ouvè zèl an nou pou plané adan tou sa kè nou ka tann, nou ké pèd plim. Sé plis ki on plich ki ka atann nou. Jwé pichin épi lènmi-la, ayayay! Mé ou ja ka ba'y wòch-la, é i tini on manman jèspòm. Sé pli mové-la pou nou fè. Pli méyè-la, sé viv lavi a Jézi Kris, paskè Jézi Kris, li, i pa fè jé. É i ka di nou sa ki an jé, sé lavi an nou pou tout tan. Rété sové, sé rété épi mwen, sé rété ka kouté pawòl an mwen, sé rété ka maché adan tras an mwen. É si biten-la on ti jan two lou ba'w, ban mwen pòté'y, déchajé'w si mwen. Pa tini tòn é tòn é tòn pwoblèm k'an pé pa pòté, an sé byen plis ki on titan. Mwen sé Bondyé-la ki vivan. Mèsi anpil, Papa, pou jan kè ou ka travay rèd, rèd, rèd pou nou. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm.